بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم برادەرەیل عەزیز، تەماشاکەرەیل قەنات ئشراق ئاسمانی، هاینە هەرکوو. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عەزادارەیل ئیمام حسین عليه السلام هاینە هەرکوو. ئیمە هایمنە مانگ محرم، مانگ عەزاداری، مانگ خوسە، مانگ سیە پووشیمن ئەرا بان ئیمام حسین شەهید عليه السلام و جەماعەتی رووژ 10 عاشورا ساڵ 61. تەعازی گەرممان قەدم کەیمە ئەرا عولەمای گەورامان، ئەرا شەخسیەتمان، ئەرا برادەرەیلمان و ئەرا صاحب الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف وەی مانگ شەریفە. ئیمەیشە بەندەی فەقیر و بیدەسەلات یە بەرنامەی دیریمن وە عنوان داستان ئیمام حسین عليه السلام وە سەرزەمین کەربەلا، یە گوڵچینە، یەعنی متفرقاتە، ئەو منتخباتە وە اللغة العربية، وەی قەنات مبارکە، قەنات ئشراق ئاسمانی. تا بەحس حسین بکەیم، إن شاء الله، وە رێزایەتیان بووگن، وە لێ خوداوەند تەعالایش قەبوول بووگن، إن شاء الله، وە زوان کوردی فەیلی خوەمان. یە شعر ئیمام حسین خوەنس عليه السلام وەختی هاتە ئەرا کەربەلا، وت: سأمضي وما الموت عار على الفتى إذا ما نوى حقا وجاهد مسلما، وآسى الرجال الصالحين بنفسه، وفارق مثبورا وخالف مجرما. ئیمام حسین عليه السلام وەی بەیتەلە مەثل کەی بأنه عزة نفس ئنسان، عزة نفس ئنسان مهمە وە حەیات. ئنسان وە عزة نفسە وە کەرامەتیە، ئەر کەرامەتی و عزة نفسی چگ دی وە ئنسان حەساو نیە، لأنه خوداوەند تعالی ئیشیگن: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. سلام و درود وە گشت. چەن بێ شعرێ وە کوردی وە بوانە محرم بیشیمن. وە هەر کوو نووڕم گشت سیاپووشە، خوین کەربەلا دایم لە جووشە. یاد کەربەلا وە فکر نیەچوو، یەک دەریاس لە خەم، لە دەرگای هووشە، وە هەر کوو نووڕم گشت سیاپووشە. بەحس کەربەلا، بەحس حوسەینم بکەم ئەرادان، چی بیە شعلەیگ لە ناو جەهان؟ نەسل پێغەمبەر، کوڕ فاتمە، عەلی باوگیە، چەور راسمە. ئیمە بەحس ئیمام حوسەین عليه السلام کەیمن، ئی ئیمامە مەعسوومە. چ دە کاری و چ مەسائبی هاتە سەری. ئمڕوو بەحس کەیمن، بەحس یەکی وە کوڕەیلەی. ئیمام حوسەین زانیم عليه السلام نوه مڵاڵ داشت، دێت و کوڕ نوه مڵاڵ داشت. فرە وەلیان شەهید بین وە کەربەلا. فرە وەلیان شەهید بی وە کەربەلا، یەکی وەلیان عەلی ئەکبەر ابن الحسين، یە تاریخیشی، تاریخ أبو الفرج الأصفهاني وە مقاتل الطالبيين نیشتگن سیرە ذاتیە ئیمام علي الأكبر ئیشیگن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب بن عبد المطلب الهاشمي القريشي، كنيته أبو الحسن، چ ئەهمیەتی دیری. و سبحان الله، ئیشی شکلی و صفەتی و هنی جوور پەیغەمبەر بیە. یە تیەمە سەری إن شاء الله بەحس کەیمن. ولادەی وە کوو بی؟ ولادەی ساڵ 33 وە مەدینە المنورة بی. ئیمەیش زانیم مەدینە المنورة، ئی مەدینەیگە وە ضمن المملكة العربية السعودية کە ئیسە. وەختیگ ئیمام عەلی ئەکبەر فرە شوجاع بی، شوجاعەت باوگی بردە. حەتا معاویە یە جا وەت، وە بان تەختای نیشتگە، وە بان عەرش نیشتگە، ئیشی کی ئەولاترە وەی عەرشە؟ جەماعەت وەتن فلان و فلان و فلان، وەت نە. یەکی ئەولاترە وەی عەرشە بنیشی، وەی عەرشە، وەی هەیبەتە، بایەتە عەلی بن الحسين بوو، لأن هەیبەت قوڕەیش و هەیبەت بەنی ثەقیف، لأنه داڵگی لەیلە الثقفية، لەیلە ثەقەفیە، و هاشمی، و فەسیح، و جسم، و خەلق و خولق و جەم و مەنتق، گشتی شکل پەیغەمبەر، یە ئەولاترە بووگە خەلیفە. تەماشا بکە چ تەناقضاتی. ئەر لێواسە ئەرا چە جەنگ وەل ئیمام حسین کەید؟ یەک ناقض یەکەی، یەو متناقضات بەشەرە. ئەمما ئنسان صحیح بایەتە وەختی ڕاس ویشی وە بان ڕاسیە ری بکەیم. وەختی چگ ئەرا مەیدان عەلی ئەکبەر عەلەیه السلام، ئیمام حسین زانیم کوریە دی ئەول شەهید وە کەربەلا بی. یە هەم مەعنا دیریگ، یە هەم مەعنا دیری، تەماشاکەرەیل عەزیزمان وەی قەناتە، مەعنا دیری. 18 نەفەر وە بەنی هاشم وەل ئیمام حسین بین عەلەیه السلام. فە ئەول شەهید قەدمی کرد ئەرا شەهادە عەلی ئەکبەر بی. ئەول شەهید وە بەنی تاڵب، بەنی هاشم، عەلی ئەکبەر بی عەلەیه السلام. یە هەم طبعاً مەعنا دیری، خودانیشە مەعنایی زانین و واضحە. فە وەختی چگ مەلابس پووشا، ئیشتم 28 ساڵ عمری بی، مەلابس پووشا بچوەرە ناو جەنگ، ئیمام حسین عەلەیه السلام باوگە دی وت: اللهم اشهد فقد برز إليهم غلام أشبه الناس خلقا وخلقا ومنطقا برسول الله، وكلما اشتقنا إلى رسول الله نظرنا إلى وجهه، اللهم اشهد. یەعنی ئیمام حسین عەلەیه السلام خوداوەند تەعالا کردە شاهد، لأنه وە أسماء رب العالمين الشاهد والشهيد. وت م یە ئەراد کل کردم أشبه الناس بە پەیغەمبەر صلى الله عليه وآله وسلم. برادەیل عەزیز، تا ئیرا ئینشاءاللە یە فاصلیگ و دوبارە تیایمن بەحس عەلی ئەکبەر کەیمن و رووژ عاشورا. یە فاصلیگ ئینشاءاللە. وەیرا وسان بی انه ئیمام حسین عەلەیه السلام وەختی عەلی ئەکبەر چگ ئەرا جەنگ، یە وت بأنه اللهم اشهد لقد برز إليهم غلام أشبه الناس خلقا وخلقا ومنطقا برسولك. الله أكبر. یە حەقە یە، مەسەلەن، ئی شەخسە وەختی پەیغەمبەر وەفات کرد، تەبەرک بکەنە ئی شەخسە. هەم ذریەت و هەم ذریەت پەیغەمبەرمانە کە پەیغەمبەر عەزیز، سيد الأنبياء والرسل، صاحب القرآن الكريم. خاس حەقە ئیحترامی بگرن تا ئەرا کوشتن کردی، تا بکوشنەی. وەیرا یە بەحسی هەم هەسە وەیرا، یە ذکری کەی مرتضی العسکری، السید مرتضی العسکری مؤرخ گەورایگە هن شیعەس. مرتضی العسکری ذکر ئی هنە کەیگەن. ئی مقالە، یەعنی ئی مقالە غەش نەیری، حقیقەسە غەش نەیریگەن. وەیرا وەختی چگ ئەوسا وتنە پی ارتجاز، ارجوزە، وە حرب ارجوزە کەن، یەعنی تشجیع بوونە بان حربەگە. ئینشاءاللە یەک فقرەی وە بان ئەراجیز بەحس کەیمن ئینشاءاللە، ئەراجیز جەماعەی عوبەیدوڵڵا بن زیاد و عومەر بن سەعد چە بی وە مەعرەکە، ئەراجیز ئیمە چە بی، ئەراجیز جەماعەت ئیمام حوسێن عەلەیه السلام چە بی. یە بی عەلی ئەکبەر عەلەیه السلام یە وەت: أنا علي بن حسين بن علي. أنا تأکیدە وە اللغة العربية، جملە ابتدائیەس، جملە مبتدأ، جملە اسمیەس، جملە اسمیە فرە قویە. ئەکد کەی: أنا علي بن حسين بن علي. نحن ورب البيت أولى بالنبي. تالله لا يحكم فينا ابن الدعي. أضرب بالسيف أحامي عن أبي. ضرب غلام هاشمي قرشي. وەیرە وەی ئرجوزە چەن بێتە ئعتراف کەی، یەعنی نشێ ئەرا مەردم ئیشی م انه ئیمە کوڕ پەیغەمبەریم، ئەولاتریم وە پەیغەمبەر، و دفاع کەیمە لە ئیسلام حەقیقی، وەی سەیفەیشە حمایەت کەم ئەرا باوگم، و م هاشمییم قوڕەیشی. تەماشا بکە، قیاس بکەیدە وەل یەکتر، ئەوە چە ئیشی وە جەیش عمر بن سعد، ئیشی املأ ركابي فضة وذهبا. تەڵا توای، هن دنیا توای، خاس. و قسیەیل فرەیگ هەسە وە حەق عەلی ئەکبەر عەلەیه السلام. وەختی وەی حەربە وسیگ و نیشتە هن کەیگ، عەینەن جوور باپیری ئیمام عەلی عەلەیه السلام، ئەو شجاع بەتەڵە وەختی ئیشیگن: أنا الذي سمتني أمي حيدرة. أنا الذي سمتني أمي حيدرة، كليث غابات كريه منظرة. یەعنی ئەسەد، شیر وەختی توای هجوم بکەی، ئەعسابی و دەمچەوی غەییر بوگن. فلذلك ئیمام عەلی عەلەیه السلام ئیشی هەم جوور شیر وەختی عەسەبی بوگن ئەرا ئسلام، ئەرا ئنسانیەت، ئەرا بەشەریەت. یەسە عەلی ئەکبەر عەلەیه سەلام شەهید بی. وەرجەگەی وەختی هانە ری کوفە، تیانە ئەرا کوفە، ئیمام حوسین عەلەیه سەلام چرچی برد. ئیمە ئیشمە بی وە کوردیەو چرچ، یەعنی غەفوە. غەفوەی برد و ئێجا وەت: إنا لله وإنا إليه راجعون، لا حول ولا قوة إلا بالله. ئیمام عەلی ئەکبەر باوگی لەیوا نیشتە ئیشی إنا لله، چگە رای، وەت: ها با، ئەرا ئیشی إنا لله وإنا إليه راجعون؟ خەیرە، چەسە؟ وەت: کەئنەما ئیمە ری کەیمن و مردنیش نیشە وەلمان ری کەیگن. كأنما سرايا الموت معنا. یە لەیوا وەت، وەت: ری کەیم و مردن وەلمان نیشتە ری کەی، یەعنی کەی گیانمان بسینیگن. بی معنا، یەعنی وە معنای تفسیر کوردی، وەلا وە عەرەبیەو غیر معنا دیری. ئیمام عەلی ئەکبەر وە ذکائی، وە فهمی، وە عەقلی، وەت: يا أبا، ألسنا على الحق؟ ئیمە هامینە بانە حەق تا نە؟ ألسنا على الحق؟ وەت: بلى يا ولدي. وەت: إذن فرق نەیریگن، وقعنا على الموت أم الموت وقع علينا. ئیمە بچمە ئەرا مردن یا مردن ئەرامان بایگن، فرق نەیری مادەم هامینە بانە حەق. ئیدەو ئیمام حوسین عەلەیه سەلام چە وەت؟ وەت: جزاك الله من ولد خير جزاء، من والد خير جزاء عن ولد. يا ولدي، یەعنی ئیشی خەیر جەزا، نیش دعای خەیر رێ کرد، یا وەلەد، چ کوڕ خاسیگد، خوداوەند تعالی جەزاد خەیر بدەی، وە زوانە ک دعای باو ئەراد کەم. تالله لا يحكم فينا ابن الدعي. حکم نیەکەیمە بانە ابن الدعي، یەعنی یەزید و جەماعەتی. ئیمەیش وەتیمن وەی مەقالە، وەی بەرنامەجە وەتیمن، ئی سێ نەفەرە هەرسگیان مشترکن وە جنایەت. چ عمر بن سعد قائد مەیدانیە و چ عبیدالله بن زیاد والی کوفەسە و کە یەزید بن معاویە کە خەلیفەس. یانە هەرسیان وە نەفس جنایەتە دیرن. و بەحس ئەراجیزیش کردیمن، بەحس ئیمام عەلی ئەکبەریش کردیمن، فە روایەت، روایەت ئیشی بأنه ژنیش خوازیە، بەس مناڵ نەداشت. ئیسە شعری دیریمن، هەم وەی مەجالە مەلا عەلی ئەکبەر عەلەیه سەلام، ئمڕوو نیسایمنەی وە زوان خوەمان، یە وە زوان عەلی ئەکبەر، ئیشی: عەلی ئەکبەرم جانم کەم فدا، ئەرا ئسلام و کە دین خودا. عەلی ئەکبەرم جانم کەم فدا، جان یەعنی روح، ئەو گیان، گیانم کەم فدا، ئەرا ئسلام و کە دین خودا. وە دین حەقە باوگ و باپیرم، تا هامە دنیا حوسەین ئەمیرم، تا هامە دنیا حوسەین ئەمیرم. عەلی ئەکبەرم جانم کەم فدا، ئەرا ئسلامم کە دین خودا. شمشیرم ها دەس، شمشیرم ها دەس، گیانم کەم قوربان، ئەرا حوسەینم خاوەنە قورئان، ئەرا حوسەینم خاوەنە قورئان. شمشیر ها دەسم، گیانم کەم فدا، شمشیر ها دەسم، گیانم کەم قوربان، ئەرا حوسەینم ها ری قورئان. عەلی ئەکبەرم، عەلی ئەکبەرم، جانم کەم فدا، ئەرا ئسلامم کە دینە خودا، ئەرا ئسلامم کە دینە خودا. ئیمەیش وەی مەجلسە، یەعنی، رەحمەت کەیم ئەرا ئیمام حوسەین و ئەرا عەلی ئبن حوسەین و ئەرا ئەسحاب حوسەین، ئەرا عەلی ئەکبەر نازارمان کە بیە رەمزی ئەرا شەبابەیلمان، یا لەیت إن شاء الله شەبابەیلمانیش گشتیان مەثل کەن وە ئەخلاق، ئەخلاق نازار عەلی ئەکبەر. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين. برادەرەیل عەزیز، ئەجردان قەبول بو. إن شاء الله مەورد ئستفادە بی. تا بەرنامەجی تر بمیننە خیر و سلامەت. خودا نگهداردان بو إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.